Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Arih lăm teh đak dang ei, lu bơ̆n ưh kơ gơh weh wer đơ̆ng tơdrong hrơ̆ng hreng păng tơdrong hrăt hrot rim năr. Re hrơ̆ng noh đơ̆ng điện thoại hăm lu tơdrong tơbăt lĕch 'bôh. Lu tơdrong jang oei gô wă pơkeh. Lĕch tơ 'nguaih, 'bar pah đon lu bơ̆n hơnơ̆ng kơ mơ̆ng dôm lu re hrơ̆ng đơ̆ng gre, tơpôl lơ, păng lơ tơdrong re nai. Re hrơ̆ng đơ̆ng teh đak gah 'nguaih truh tơ gah lăm jơhngơ̆m pơm kơ lu bơ̆n pă kĕ păng hrĕng kro. Năr 'nâu hloi, athei 'măn jơ năr ming hơmet dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t păng yak hơdai hăm Kră Yang mơ̆t lăm anih thĕng hrĕh lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 6, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Gene Markland hăm kơ̆l bai Weh Năm Tơ Anih Kueng. Mari jơ̆ minh 'nu bơngai drŏ-kăn mơdro, 'lơ̆p đei wơ̆ 'lŏ lăm minh hnam dơnŏ bơngai lui, păng đei đon lui kơjăp tơ anih Kră Yang. Mă lei, sư rai mơn 'bôh rơhông, hiong tơdrong tơ'bưh đơ̆ng kơdih hăm khul lui păng hăm kơdih Kră Yang. Mă khan đei tơglơ̆m lăm lơ khei sơnăm, sư ưh kơ đei chă 'bôh nơ̆r tơl tơwih kơ dôm lu tơdrong pơgăn tŏk bŏk kơdih hăm 'Bok Kei-Dei. Hơbŏ lăng, yua kơ Mari đei hrăt hrot dêh hăm gleh hrăt hăm tơdrong jang, tơdrong tơgar băl, dôm lu jơ jang thim jơ truh tơ kơmăng hăm lu tơdrong jang gah 'nguaih, đĭ đăng pơm kơ sư mơn 'bôh tôm tơdrong tơpă hloh kơ jơhngơ̆m. Yua kơ thoi noh, Mari pơdrơ̆ng pơdơh tŏ sĕt, sư đei năm ngôi tơ yă sư tơ minh pơlei iĕ, tơ anih Tennessee, wă kơ weh đơ̆ng tơdrong pơjek păng hăt hot đơ̆ng pơlei tih. Mă khan liơ jê̆ sư kư̆m oei lăm pơyan phep pơdơh sư. Mari tah hơmet tơmam păng hŭr gre năm truh tơ Tennessee, hiôk hơyă tơpă kơplah đei tơ'bơ̆p 'bok yă. Đei hơwei tơ kơpal nih nŭn so 'bơ̆t kơdeng hnam, sơng iŏk anih bri kông, tơnơm 'long, plĕnh hơmơ̆l dreng păng tơdrong hơđơ̆ng đơ̆ng anih noh. Lăm năr mă 'bar kơ năr năm ngôi, yă kơ Mari hơwei 'bơ̆t jeng sư kơpal nih nŭn, pơ'lơ̆ng rôp ti sư păng jet: Mari ơi, tơdrong kiơ oei pơm kơ sâu hiơ̆k pơngơ̆t thoi noh? Sâu dai ưh kơ băt mơ̆n yă ah. Sâu mơn 'bôh rơhông. Tơdrong jê̆ hơdai mă sâu đơ̆ng đêl mơn đei hăm Kră Yang dang ei ưh pă đei bơih. Sâu ưh kơ đei jơ năr kơ kơdih kâu, păng kư̆m ưh kơ băt kơdih athei pơm kiơ. Sâu ưh kơ hlôh tơdrong kiơ đei truh hăm kơdih. Yă lăng tơ anih jŭm dăr, huch kaphê tơtŏ păng pơma. 'Bônh đĕch, sâu 'mêm, noh bơih yua kơ sâu hrăt hrot dêh hnang, ayăt kơ sâu jơ̆ yang kơnê̆, oei wă kơ sâu ataih đơ̆ng Kră Yang. Yă pơma liơ? Sâu ưh kơ đei pơm kiơ hloi, sâu ưh kơ pơm tơdrong yoch, kư̆m ưh kơ đei arih kư̆ kă. Yă ưh kơ sĭ wă pơma khan sâu pơm yoch, tơdrong pơhlŭ bơngai nai pơm yoch, noh jơ̆ minh lăm dôm tơdrong đơ̆ng lăm yang kơnê̆. Trŏ kơ bơngai tơtông iŏk tơdrong hiôk hian đơ̆ng lu bơ̆n. Tơdrong đơ̆ng sư pơm gơh rơgei lơ hloh. Mă khan gơh rơgei mă lei kơnê̆ dêh. Pơm pơrăm kơ tơdrong arih, jơhngơ̆m păng tuch luch noh bơhngol sâu. Sâu ƀôh noh, lu bơ̆n oei arih lăm minh teh đak ƀĕnh kơ tơdrong reh rơ̆ng. Reh rơ̆ng noh lĕch đơ̆ng tivi lăm hnam, đơ̆ng điện thoại, máy tính păng lơ tơmam nai. Mă khan lu bơ̆n oei hơđơr dah tep, sư oei ưh kơ pơdơh, ƀơm truh tơ đon tơchĕng păng pơgơ̆r jơhngơ̆m lu bơ̆n. Thoi noh, lu bơ̆n hăm đei ăn kơ lu sư pơgơ̆r đon tơchĕng bơ̆n ưh? Lăm chăl dang ei, anat tơpă wă đei dôm lu jơ phŭt thĕng hrĕh. Hloh jơ̆ dang ei lu bơ̆n đei điện thoại, minh tơmam hlĭch chrơp, mă lei kư̆m pơm kơ tơdrong arih lu bơ̆n kư̆m hrơ̆ng hrĕng hloh. Păng na lơ wơ̆t lu bơ̆n đei pơma jŏk: Yua kơ liơ inh ưh kơ đei tŏ sĕt jơ hơđơ̆ng ayơ? Yua kơ liơ inh ưh kơ gơh mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang? Nơ̆r tơl ƀônh đĕch, noh yua kơ đơ̆ng reh rơ̆ng, jơ̆ yua kơ tơdrong hăt hot đơ̆ng chăl arih 'nâu. Sâu 'mêm, tơdrong mă kon bơngai lăm chăl dang ei iŏk pơm tơdrong ưh kơ juăt noh bơih jơ̆ tơdrong thĕng hrĕh. Pơm thoi yơ lu bơ̆n gơh hơpơi chă ƀôh tơdrong hơđơ̆ng, dah mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang, kơplah rim năr nŏng kơ kŭp môch lăm dôm tơdrong reh rơ̆ng hreng, đơ̆ng lu tơdrong tơdă roi tơbăt, roi tơbăt gah khei năr, tơdrong pơthi pơjei băl truh tơ gah brŏ reh? Yă kư̆m hơiă kơ dôm lu tơdrong 'noh nhen thoi sâu. Mă lei, mưh lăp lu bơ̆n kăl kơ pơdơh. Pơdơh ăn đon tơchĕng bơ̆n gơh lĕch hlôi đơ̆ng dôm tơdrong reh rơ̆ng 'noh, păng thĕng hrĕh ƀơ̆t anăp Kră Yang. Kră Yang Yêsu, lăm tơdrong jang Sư, wă jê̆ hơdai hăm Ƀok Kei-Dei Ƀă, lăm tơdrong pơgơ̆p. Sư ngăl wih wơ̆t tơ anih kueng hơdrô̆ wă krao khan. Yêsu kuă ăn kơ đe băt tơdrong Sư pơklaih bơngai noh hei ră, mă lei đe kơtơ̆ng ang tơdrong noh jơ̆p jang hloi. Na đei lơ bơngai năm wă mơ̆ng Sư pơtho, păng wă kơ Yêsu pơklaih jĭ jăn lu sư mơ̆n. Mă lei, hơtai noh Yêsu wă năm krao khan kơ Ƀă Sư Ƀok Kei-Dei tơ anih kueng, na Sư năm hloi. Luka chăl 5 trong 15 păng 16. Đơ̆ng tơdrong roi tơbăt lăm Luka, lu bơ̆n ƀôh khan mă anăn Kră Yang Yêsu đei lơ bơngai băt kơtơ̆ng păng tơdrong jang rai hrăt hrot. Mă lei, Sư oei 'măn jơ năr wă krao khan păng weh ataih đơ̆ng tơdrong hrơ̆ng hreng. Tơdrong 'nâu pơm kơ lu bơ̆n đei tơchĕng. Tơdah kơdih Kon Ƀok Kei-Dei, Tơ'ngla ƀĕnh tơdrong mơsêh mơyang, mă lei oei kăl kơ jơ năr thĕng hrĕh hăm Ƀă, lei lu bơ̆n jơ̆ dôm lu bơngai rơdu tơrăn, rai kăl kơ tơdrong thĕng hrĕh kơ tơdrong arih gah bơhngol loi hloh dơ̆ng. Lăm teh đak dang ei, tơdrong thĕng hrĕh nhen thoi jing minh tơdrong ưh kơ hơnhŏ đei. Tơdrong reh rơ̆ng đơ̆ng điện thoại, đơ̆ng tơdrong tơbăt lăm teh đak, tơdrong jang păng lơ tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t nai, pơm kơ lu bơ̆n gleh lap păng ƀônh dêh kơ druh kiơ̆ tơdrong pơdăr đơ̆ng tơdrong arih, mă truh tơ lu bơ̆n tơhiong tơdrong gĭt đơ̆ng thĕng hrĕh. Mă lei, kơplah tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, lu bơ̆n ƀôh khan mă khan Kră Yang Yêsu oei hơnơ̆ng wih wơ̆t mơ̆t lăm anih kueng wă krao khan. Tơdrong 'nâu hăm trŏ kơ đei tơgŭm lu bơ̆n tơchĕng pơwao khan wă pơtrơp yak năm, pơtrơp bơ̆ jang dơ̆ng, mơ̆t lăm anih kueng jơ̆ minh anih 'lơ̆ng ăn kơ đon tơchĕng lu bơ̆n gơh tơplih 'nao, jơhngơ̆m đei ôp rơgoh wă mơ̆ng kơtơ̆ng Kră Yang hơđăl rơđah hloh a? Sâu athei pơlong hơwei minh dơnơ̆ng lăm hrĕp hrĕh dang 10 phŭt hơ. Tơdah sâu đei jơhngơ̆m tơpă hơpơi chă 'bôh tơdrong hơđơ̆ng tơ lăm păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang, lei 'nâu bơih jơ kơplah pơtơm. Lei na dang ei yă mơ̆t lăm hnam tŏ sĕt, na sâu hơwei dâu, wă mơ̆ng kơtơ̆ng hăm 'bar pah đon kơdih, ăn kơdih lăm tơdrong hrĕp hrĕh, păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r akhan đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bĕ. Kơplah thĕng hrĕh 'bơ̆t anăp Kră Yang, Mari đei chă 'bôh tơdrong hơđơ̆ng păng klaih praih lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang. Tơ anih nih nun so 'bơ̆t kơdeng hnam yă. Dang ei, buăl mă 'mêm athei năm hăm Kră Yang păng thĕng hrĕh 'bơ̆t anăp Sư lăm năr 'nâu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon dôm lu năr hlôi bơih, kon đei ăn kơ tơdrong reh rơ̆ng đơ̆ng teh đak pơgơ̆r tơdrong arih kon, pơm kơ kon gleh lap păng ưh kơ hơbĕch hơbal hăm nơ̆r akhan đơ̆ng Ih. Apinh Kră Yang mơnat păng chông anhăk năm hăm Ih lăm tơdrong thĕng hrĕh, jơ̆ anih kon gơh sơng iŏk tơdrong 'lơ̆ng rơgoh păng tơdrong 'mêm đơ̆ng Ih. Hơpơi kơ dôm lu jơ minh adrô̆ hăm Kră Yang, jơ̆ kơplah kon gơh tơ'bơ̆p Ih păng gơh wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong pơgơ̆p gĭt kăl 'noh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, mă khan hrăt hrot truh dang yơ, Yang Yêsu oei 'măn jơ krao khan yak mơ̆t tơ anih kueng păng krao khan. Tơdah Yang Yêsu kăl kơ tơdrong thĕng hrĕh wă pơgơ̆p hăm 'Bok Kei-Dei 'Bă, wă kơ gơh tơplih bơhngol 'nao, lei lu bơ̆n jơ̆ dôm lu kon bơngai rơdu tơrăn hloh, rai kăl kơ tơdrong 'nâu hloh dơ̆ng. Năr 'nâu, Sư kư̆m oei krao buăl rok kơmil Sư, wih brŏk hăm tơdrong hơđơ̆ng chang gô Kră Yang pơgơ̆p hăm Sư, mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Sư păng pơma dơnuh hăm Sư. Thoi noh na, athei chă kơ kơdih minh anih kueng adrô̆, pĭt lu tơmam kơmăy, păng 'măn jơ năr hơwei minh dơnơ̆ng tơchĕng pơwao păng krao khan hăm Kră Yang. Kơplah bơ̆ jang tơdrong 'nâu hơnơ̆ng, buăl gô hlôi mơn đei tơdrong hiôk hian păng wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong tơ'bưh pơgơ̆p hăm Kră Yang. Athei pơtơm năr 'nâu hloi, yua kơ băt khan tơ anih thĕng hrĕh 'noh, buăl gô chă 'bôh kơdih akâu buăl păng kơdih Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.